ڈولداریں بانش بستگ ءُ نشتگ انت۔ میتگ ءِ رسگ ءَ دادین ءَ پیرک ءَ گٹ کت کہ سبز آباد ءِ کوردپ ءَ بان بند۔ بلے پیرک ءَ نہ منت کہ ما بلوچ مردمیں، مارا پس ءُ مال ہست، اگاں ما یکجاہ بنندیں، می مال پسان بیماری گیت، بلے دادین ءِ دل ءَ یک پیم ہمے واہش ہست ات کہ ما بانانی تہا ببین ءُ یکجاہ بنندیں، لڈ ءُ بار مکنیں اینقدر۔ بلے دادین ءِ دل ءَ یک پیم ہمے واہش ہست ات کہ ما بانانی تہا ببین ءُ یکجاہ بنندیں۔ یک روچے بیگاہ ءِ وہد ءَ دادین ریڈیو ءِ گوشدارگ ءَ انت کہ دل ءَ ہل کت کہ دبئی ءَ رواں۔ دل ءَ ہل کت کہ دبئی ءَ رواں۔ شپ ءَ وتی پیرک ءُ بلک ءُ مات ءُ پتی ہال دات کہ ریڈیو ءَ بہا کنان ءُ نول باڑئی کنان ءُ دبئی ءَ رواں۔ بلے پیرک ءَ ءُ مات ءَ نہ منت۔ بلے دادین یک پیم جست پرس ءَ ات کہ کدی مردم دبئی ءِ نیمگ ءَ رونت؟ کدی مردم دبئی ءِ نیمگ ءَ رونت؟ من ہم رواں گوں۔ کدی مردم دبئی ءِ نیمگ ءَ رونت؟ من ہم گونش رواں گوں۔ دادین ءَ دگہ ہچ کار نہ کت۔ درہیں روچ میتگ ءَ ات ءُ یا دگہ کش ءُ کور ءِ میتگ ءَ شت ءُ پدا یک دو روچ رند وتی میتگ ءَ آتک۔ پت ءَ ہچ نہ گوشت۔ پیرک ءُ بلک ءُ مات ءَ دل نہ بوت۔ دادین ءِ تہا یک جوش ءُ جذبہ یے ہست ات کہ من دبئی ءَ رواں۔ من دبئی ءَ رواں، نوکری کناں، زر کاراں۔ زر کاران ءُ سبز آباد ءِ کوردپ ءَ بان بنداں۔ جوانیں ولایتی گد ءُ الس کاراں، گد ءُ الس کاران ءُ مات ءُ گواران ءُ پیرک ءُ بلک ءُ پت ءَ ہمک راضی کناں۔ دادین ءَ مدام وتی دل ءِ تہا مزن مزنیں ریک ءِ کلات بست ءُ پدا گوات ءَ ڈرینت، پدا گوات ءَ ڈرینت۔ آئی ہیالانی بادگیر چو آپ ءِ سر ءَ کشک رندگ ءَ ات۔ یک روچے دادین ءَ بیگاہ ءِ وہد ءَ وتی گدان ءِ کش ءَ دیوان کتگ ات، ریڈیو گوشدارگ ءَ ات کہ دو مردم چار ہر چہ ڈنی نیمگ ءَ پیداک اتیں۔ دو مردم ءُ چار ہر چہ ڈن ءِ نیمگ ءَ پیداک اتیں۔ وہدے کہ اے مردم ءُ ہر نزیک ءَ رستیں، دادین ءَ پجاہ نیارتیں۔ بلے اے مردمانی ہرانی پالام ءُ گندل ءُ پردوم ءُ کپزین سیر چارگ ءَ اتیں۔ ہرانی لاپ چیر ہنی ات انت۔ ہرانی لاپ چیر ہنی ات۔ چہ پل شوشینگ ءَ ہر چہ دلدل ءَ ڈولدار اتیں۔ دادین زانت کہ اے مردم ملک تئی مردم نہ انت، تئی ملک ءِ مردم نہ انت۔ اے ڈنی مسافر انت۔ دادین چہ گدام ءِ کش ءَ پاد آتک ءُ تگردی زرت، یک کری پچ کت، مردمانی ہرانی گوالگ ءُ گندلی ایر کرت انت ءُ مردمانی وشاتک کت ءُ وت گدام ءِ تہا پترت ءُ لہتے سرجاہی آورت ءُ تگرد ءِ سرا مردمانی پشتی ایر کرت ءُ کہ تکہ بدنت۔ کستریں برات نودان ءَ توار کت کہ آپ بیار۔ کستریں برات ءَ آپ ءُ ناہگ آورت، مردمانی دات۔ دادین پاد آتک، یک بلاہیں کرشتے گپت ءُ ہلاری کت ءُ اے ڈنی مساپر انت، مروچی مئے میتگ ءَ سرش کپتگ۔ پدا دادین ءَ چاہ آورت ءُ دات انت۔ مساپری باز عزت ءُ احترام ءَ ہزمت کرت انت۔ مردمانی ہر یک کرا بست، مردمانی ہر یک کرا بست انت ءُ شپانک ہم ماں ہلک ءَ ریڈیو گوشدارگ ءَ آتکگ انت ءُ دادین ءَ شپانگی گوشت، اے واجہانی ہران ءَ کدیم ءُ کاہ بدے، رند پالانش بگر، پالانش بگر ایر بکن۔ دادین آتک دیوان ءَ نشت۔ اے دوئیں مردماں یکے کماشے ات، آ دگہ ورنایے ات۔ کماش ءَ چہ دادین ءَ جست کرت، اے میتگ ءِ کماش کئے انت؟ دادین ءَ پسو دات کہ اے میتگ ءِ کماش دودا انت۔ کماش ءَ جست کت کہ تئی نام کئے انت؟ آئی پسو دات، منی نام دادین انت۔ ہمے وہد ریڈیو کوٹہ ءَ ناکو پیزکوئی، مشکتی میرکوئی، تئی محبتاں گاریں، تئی محبتاں گاریں وہد ات۔ دادین ءَ ریڈیو دیوان ءَ آورت ءُ چالو کنگ ءَ لگت۔ ریڈیو بٹنانی کہ جت، ریڈیو بٹن ءَ تاب دئیگ ءَ لگت کہ ریڈیو پی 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 چوش چوش کنگ ءَ لگت۔ یک اناگہ ریڈیو توار پیداک ات کہ اے ریڈیو کوٹہ ءِ بلوچی ءِ توار انت۔ عزت مندیں گوشداروکاں، ما شمارا ناکو پیزکوئی توار ءَ مشکتیں میرکوئی سوت گوشدارائیں۔ گوشدارینیں۔ گوشدارینیں ناکو پیزکوئی سوت ءِ الہان ءَ دیوان ءَ وتی نیمگ ءَ دلگوش کت۔ دلگوش کت ءُ دیوان ءِ مردماں نیم ساعت ءَ ناکو پیزک ءَ گوش داشت۔ بلے اے کماش ءَ اے ریڈیو ءَ ناکو پیزکوئی الہانی توار سک وش دوست بوت انت۔ کماش گوں دادین ءَ، کماش گوں دادین ءَ گپ ءَ لگت۔ پجاروکی کت، منی نام استگزی انت۔ منی نام استگزی انت۔ اے واجہ منی برازات انت۔ ما شمی ہلک ءَ میتگ ءَ ترگ ءَ ایں۔ ہر بہا کنیں۔ ہر بہا کنیں، مٹ کنیں، بہا ہم زوریں۔ استگزی ہلکاں من چکرگ ءَ آں، بلے تئی وڑیں ڈڈ ءُ مہمانداریں ورنا من نہ دیستگ۔ کہ رند دودا ءُ سبزل چہ شہر ءَ آتک انت۔ دودا ءُ سبزل چہ شہر ءَ آتک انت ءُ دودا ءُ سبزل ءَ مساپر وشاتک کرت انت۔ سبزل وتی گدام ءَ شت۔ دودا ہمدا دیوان ءَ نشت ءُ استگزی ءَ پدا دودا ءِ گورا دادینی توسیپ ءُ ستائی کرت کہ مڑادار سرمچاریں زاگے، یک روچے بیت کہ تئی ورنا نام کشیت ءُ تئی نام ءَ برز کنت۔ دودا ءَ پسو دات، ما بلوچ مردمیں، بلوچ ءِ پرز انت کہ وتی بلوچی ءُ مہمانداری ءُ مڑاداری ءَ یلہ مکنت۔ اے مئی بلوچانی پجار ءُ نشان ہمے مڑاداری ءُ مہمان نوازی انت کہ گوں شام تیار ات۔ دادین ءَ آرڈر دات، کسترینان دیوان ءَ مہمانانی دست ءَ شودنت، دستانش ششت انت ءُ شامش آورت۔ دادین ءِ تہا یک ہنچیں زانگے ہست ات کہ ہمک مردم ءَ ہور تور، یک ہنچیں زانگے ہست ات کہ ہمک مردم ءَ ہور تور بوت۔ دیم ءِ مردم ءِ طبیعت ءُ گپانی وزن وتی زانت ءُ شاہیم ءَ وزنی کرت انت۔ پدا ہما مردم ءِ زانت ءُ پیم ءُ وڑا گوں آئی ءَ گپ ءُ تران کت۔ ادا ہم دادین ءَ چارت۔ ادا دادین ہم چارت کہ استگزی آئی توسیپ ءُ ستا ءَ باز کنگا انت۔ واجہاں تا ہمدے من ونتگوں، انشاءاللہ آئی پد باندات واناں۔ عبدالغفور دھواری خاص منتگ مہ بیت۔ کون ملنگ۔